Las huellas que dejaron nuestras raíces. Estas son las riquezas de nuestra gente, que permanece grabado en nuestra memoria. Ipiaxai aso